Media klembangphu do-an aphan sitame neli ning aklong pen akiru pilo nanglitum aphan. Nelitum nangchohang ateng pen nanglitum kevang apot. Kopi pusi nelitum labangso press meet nelitum chohang nangkok ma pu alamthe ke, lake patumi hajong Hukum Sing Teron aphan adap porphai 7 ra minute 20 apor malom pini BJP atum kachopangreng agunda atum alanglitum aboha along dam pen katengkheng dam labangso aputhak si nelitum Women Wing ahin pen sitame lamthe chepaklangdunji aphan si nelitum labangso press meet dolo. Alamthe abang lapu henlo je, pini APHLC along klembangphu bangphi aphan lapuson a-threatening kipi ke lake lam akimi kalilo lake. Aban lo, 2019 ahut pen lapen pini arni apor an sitame APHLC along kachesong abangphu bangphi atum aphan kachinek kaholo ason lo. Lapuson abang ke pini arni an sitame dolang. Labangso ining kejangje lapen ke labangso ining keduk abang ke nelitum ahin pen sitame chepaklangdun duklo. Langdam sinang akehai Tuliram Ronghang alangli rat amei thepi thepi along sitame kai apor si ningjever titi. 1986 a-movement ahut ason, halabangso ahut khei, itum khei isi angbong kachebohong kacharvo ason ke non ke ilitum along ke padonanglelo pusi alangli pen sitame ningjever titi. Sita thekdam long. Alangli kaningje abang amatsi pini akam sitame alangli pen amatsi keklemthu lapen kepangchengthu. Lake rapdet do-an sitame chinilo lake. Lasi nelitum ahin pen ke ning dukpik. Athe itum langdam sinang aman kedo Sar J.I. Kathar alangli ke methang akhei aphan lapen inglong akhei aphan kachinghonpik abangphu pusi alangli ke aning ta dingpik pen apotsi nelitum kadokave aphan sitame ingsamjin pensi nelitum aphan nangjapon bomlo. Anuttin abangphutin sitame ilitum kachesong damji aphan, chedandunji aphan ke jakong do. Sitame aman kedo Sar J.I. Kathar alangli ke ingsamjin pen apotsi kachebohong kachihuri abang ke aning hanghe. Lasi chinisi keme pini Doctor Tuliram Ronghang sitame alangli chinisi keme. Lapuson alangli gunda chopangreng pen pini khei aphan karjap pithip anokbepo anokbepi aphan kether kehap abang ke alangli ington serak si kenangpo. Lapen secondly, sopinso aphan alanglitum kedamtang aningkan pen lapusonsi ther hap bomlo. Amen sitame nelitum non puan sitame record sitame do. Itum aman kedo APHLC along Central Committee Organizing Secretary Sar Kursing Timung aphan sitame lapusonlo. Lapen Wilson Timung aphan sitame lapusonlo. Lapen spokesperson Sar Angtong T. Kathar aphan sitame lapuson alangtum pasunglo. Lanchot ta kali Budho Killing, lapen ke Samson Karbi Hanse, lapen ke Gobinda Rongpi, alanglitum aphan sitame do-olang, nelitum amen collect damlo pulotangte puji pulotangte do-olang. Lasi non aphong abang ke damtanglo, damtanglo, nangtum mo non aphi kevangjilang lapuson nanglitum klemri. Khei angbong kapachebohongji aphan. Lapen ke pinso atum aphan chot kalilo, non alangtum nangklemthu abang ke so-arlo atum aphan sitame alanglitum non abang kapasungji aphan alangtum kam nangklemtanglo. Kedamtang patumi helo, patumi jong helo, Hukum Sing ahem alanglitum damlo. Lapen achor abang sitame alangliphan, Hukum Sing aphan ketheng un ahut, alang cherapdun un ahut, alangli chor aphan arloso konsitame alangtum bat desi achethok atum lok ta jengdoi phit. Lapu-an sitame alanglitum klemlo. Lasi neli ahin pen kipuji kangtung abang ke lapusonlo. Emethang akhei along ba imethang so-arlo atum kejok van kave. Bang akhei along ko-an arlo ne kesung kepho do atum. Halahai along keradunji kali si. Non abangke methang akhei, methang asong jir aphan sitame areng ahu kepaso. Angdeng anang lelo. Lasi labangso aron ateng pen pulo tangte itum langdamlo pulote, according to the BNS, ilitum langdamlo pulo tangte hadak along ketok do, if a person hit a lady with his hand, it would likely fall under section 74. Haladak along ke jongsi pinso atum, arloso atum aphan kepapho, ba kangdoi ba areng kepaso pulo tangte, aron ateng pen, BNS section 74, aron ateng pen alanglitum aphan nep ingnang nangji. Lake ko-anlo, akejumne sitame alanglitum ningkan isi alanglitum aphan jail bi nangji. Laso ateng pen ilitum sitame pini labangso press meet pen ilitum demand ingtung. Hukum Sing achor aphan, alanglitum arloso atum aphan tame a-respect pipe si, pini alangliphan achethok atum lok pen kangdoi lake hinopik akamlo. Lasi immediate hala keklemvek abangphu aphan sitame aron ateng pen la BNS section 74 aron ateng pen alangliphan arrest vek nangji, lahai nelitum ahin pen kademand ke. Lapen dothulang number 3. Kethom a-point abangke alanglitum kapachobai lok alam si kaningje. Kopisi alanglitum pachobai lok alam ningje ma pulo tangte, atumi het, atumi het press meet, BJP atum pen tame press meet chepha do. Ronjit Kramsa akehai, alangli pen chephalo. Haladak along Mohan Tisso kenangdunde pusi alangli puveklo. Sitame Mohan Tisso dundunde lake haladak ahem amalik atum sitame theklong phronglo, asomar atum tame theklonglo, lapen achor a-box tame theklonglo. Alanglitum dolor pen le ave pu kepu labangke, kopusi kaningje ta kehai ma pusi neli ahin pen make kepudun kangtung lapen kejongdun kangtung. Kopusi anghu ta kachikilik le ma pu. Lapen ke council along agari ta ponpe pusi pu. Sitame itum kadokave ta social media along ta theklong ke dei. Agari ta hadak along ta bitan malo sitame, monit atum aphan theklonglo pen sitame amek kepabin bor-i pu ya si latum kam nangklemlo. Lasi rat atum sitame ilitum manghudun nangnelo. Ilitum a-Karbi atum tame thekser thekser atum do. Neli ahin pen pu ingtungte sitame gunda pusi nelitum kepudet nangkokpo. Haladak along atumi kedam atum sita thekser thekser intellectual, thekser thekser atum ta do, lapen ke LLB kepass tang atum ta do. Halahai atum aphan tangka ajoine pen, pini nangmethang akhei aphan aman chipipe nanglitum. Tangka kepathe ajoine pen nanglitum a-qualify abangke nanglitum ke chijordet asonlo. Lasi nanglitum sitame ning chelarnot. Nanglitum akethek lapen nanglitum akere abangke, nanglitum adet, nanglitum ahavar, nanglitum kachelana kachelahonji aphan le nanglitum kam klemnot. LLB nanglitum akacharli ke lake aron ateng pen keklemji aphan si nanglitum labangso line sitame nanglitum charlilo. Tangte labangso kacharli along pen nanglitum methang si aron kacharkat. Kidnapper. Ahem dam pen, en damdet pensi kether kehap pu ta lake kidnapper pu. Kidnap. Dei, kidnap akam si alangtum keklem. Tangka ajoine pen. Lasi nanglitum aphan choningrilo, lapen nanglitum aphan nelitum ahin pen kipudunlo, nanglitum non kedamtang an klemlo klemlo. Non kevangji abangke, nanglitum labangso asai abang nanglitum ingtonot, lapen BJP atum ingtonot. Nelitum nangkelang do atum si nelitum katheraklo nanglitum asai keklem along. Lapen Tuliram Ronghang ta jongsi nanglitum lapuson khei isi angbong kapachervoji aphan athe nangribomlo pulo tangte, nangli un-elo lapen ke nangli rat adet aphan chari thekthelo pu nangli isi kachepaklanglo. Lasi nangli anghoi pen sunot. Nangli ta Karbi apotsi, nangli methang kachinghon ason thakthak, pini nang rat aso atum aphan tame nangli chinghon thak. Nangli methang. Nangli methang, nangli somar. Ba nangli methang, nangli chor aphan kachinghon ason thakthaksi nangli don nangli rap. Pini nelitum APHLC aphan kekroi atum sitame neli chor neli sumar kadokave aphan nelitum chinghon. Lason thakthak le nangli sitame lason neng angthin thap ra. Pini Karbi hijan itum chinghon nangji pu aneng nangli mathanot. Lalo nelitum ahin pen, nelitum women wing ahin pen nelitum nangliphan kapachini kangtung alamthe ke lahenlo. Komat abangphu si so-arlo aphan achethok atum lok pen kangvailo? Amen jong ingtangji ma? Ronjit Kramsa. Nelitum birta kelong ateng pute Ronjit Kramsa alanglisi hala Hukum Sing aphan lapu, kenep ahut, ketheng ahut ma hedi, achor abang kachirapdun amatsi lapu teng, achethok atum lok mat doi phitpo. Ronjit Kramsa komat abangphulo? Ronjit Kramsa alangli bang kopi arpu do klem ne neli ta, lam nang kachinine. Seta BJP alongsi alangli kam chirapdunbom.